Ka nyi kpa u we ki sule ne? Wankwagh ye, nyange a ker, u saa ikôr u due sha mo mdan cii. Wa ker va saa ikôr due ne, u tindi we ôron ma ya. Mo va cii ga, u va we ka ve ôron we, u cine cii ga mo. Ashe sha fula. Je ne we ve mo na ka kwagh u eren mo ne ze. Sha mi ni yo ju ne u fe i va ma, i lu ve si vo u kpa. Ka mo m ôr u ga ze. U la ga ze. Ka mo m ôr u ye. A lu we lu mo ya. Mo tindi, mo mba u kirkir ma m za. Ye u jira. Iorzua, mo yan tar kegeri, wo mo yan ican a party ki ya. Ter sor u yan fon. Una bee man ta gban kôr u gbôhôn ha we na, jiir u za u za na senator. Iorzua, de man a we injur ga. Ker tor môm, Iorzua ka wan u kar jime ga. Ka wan na. U kondo to ka Tesu. Me Iorzua ka wan u kar jime ga. Ka ityôkyaa i m soo me di yan sha ngi hitar ne ga ye. Man ka ôngôô na mo u wa se wen shi la kwagh mo. U we ka u ran. De iwua ikpe ga. Iwua ikpe. Wala ka u ga. Ko tuma mi ya sha. Ko tuma mi ya sha. Ya da wua ngô. Wash! Wash! Ya nyangi ga ve. Inyangi ga, man i bee ve challenge one by one. Mo iyol yam kpa mo wan u kar jime. Mo wan u kar jime, u ungwa ga. Shin i va ra mo ve hijiri giri. Ma kpe mo va na mba ve timi mba. Mo ta we, u ka me icigh ter u kar jime ya, u ma ya ga. Lu so ma yan a yem icigh ter u nan, a lu nan lu a ter yô. Ka nyi kwagh u va na mi hisen ne? Ka nyi kwagh ne? Va man a ma se ka mba gbe gba se. De u ke mo nôngo kwagh mo nahan ye? Ityô yam ka nyi? Ityô yam ka nyi ne? Ka laria. Nenge mkwagh ka laria, ka cakera. Iorzua, me tsan ôr sindi ve. Me tsan ôr sindi ve, sindi. Nenge mkwagh ka laria, ka cakera. Nango a wua wua, u lu kwagh u ungwa kera ga. Tawe me ta kun kara. Ta kun kara. U keren nyi? Ta kun kara. Tawe ta kun kara. Te sha kwaghôron na yô, er a ta se iwanger na bom, ka se wa un ikyo yô, una gbe se dedoo, er se sugh sha kwaghôron na doo. Wa Ter ityô kpee, man shi sugh sha na tseegh, tsô u ember ken Yesu, una undu u ga. Ôr ve nahan ka we devotion. Okay. Mo kpa m fa. Bayima, are you sleeping? Na se nen msen. Se sugh u Ter wase Aôndo u uma. Nyian kpa u nder se ka sha mhôônom ma ou. Se mba zamber a we se too man lu vea mô u ngu mbamsen ase hii pepe ne. Shi mô u ngu ve sha u er se akaa ase ase. Se wa ayol ase cii a ikev you iyange i nyian ne. Mdue wase man mnyôr wase cii lu ken iti you, se sôn se zamber ken iti i Yesu. Amen. Amen. Nahan m soo mer se taver nen ishima ayol ase ken Pasalmi 23. Pasalmi shon ngu a avur ataratar kpa, se ôr avur atar a hiihii la tseegh. Ka Pasalmi u Davidi. Ter ka orkuran mo, kwagh môm banen ga. A erem m yav inya hen ape agumatoho a he yô. A hemen mo, a za a mo hen mngerem ma ma lu ving yô. A er i yôhôr uma wam iyol. A hemen mo sha igbenda i perapera sha ci u iti na. Kwagh u vesen u eren wen yô, se taver ishima ayol ase man se due yô, ka ivur i hiihii la, pe Aôndo iyol na a vande ôron a vese er ngu orkuran wase la. Davidi shi kimbir hen kaa wener, Ter ka orkuran un, kwagh môm banen un ga. Nahan se kpa ka Aôndo a lu orkuran wase ye. A lu nan se, se lu yan, se lu man, ka sha mfe wase ga. Shin ka er ka daddy wen ne ka a due, fan u keren ve zua a kwagh a va a mi se ya ga. Ne ungwa ga, ka Aôndo a lu kuran se shi a lu nan se kwaghyan u iyolough man u jijingi cii. Er nen msen. Aôndo Ter wase, se na u ishughun iyange ne kpaa, shi u wan se kwaghôron wou u se fa er u kuran se ne. Yam, doo se di won man hanma kwagh u se eren cii, se wa ikev you. We u lu sha vese sha akaa cii ken iti i Yesu. Amen. Amen. M seer wan u Daddy. U eren sha er nan fele fele nôngo ne yem makeranta. Dayima, er nan fele, bus a va yem u ne. Ne de. So ne mba ye. Nan Daddy. Nan so mo ku ya mo ôr kwagh ne ba. U ku er mo u gôô er maa, shi m tema iyange. So, uma ôr ya we, mo ya mo u er ya, mo ker mo a kwagh man u er. Ve ya u gba lu nahan, gere mba tuma nahan. So, mo ôr ya. Na u we kwagh ban a ban ga, na di kpa, a lu ngu eren kwagh, ya ka di we môm ga. Or ken mi di a mo kpa m lu er m kera lu er, ka iyol shi me na gba m lu er, ko m lu sha akaa. So, m ka eren mo bu m saa Aôndo a va kua. Ka m er No, we business. Oh, m di kon sa. So, me lu ya me wo la. Yes, sir. Take care of yourself. No problem. So, so, cool. Tya ima ye. Sa. Ko ve koma kwa shi pe ya. Ungwa, ungwa ngu ne ka kwagh u kpa lun ga. Ne ka kwagh kaan a ve ka m hide, i lu we shi m gbe ôron a we je ne. U pine a u yem lu bo keren. Yan mo kpa m we hide hen u nan nya, u ka u ka yemen ityough a wuhon u ga. Je wan ne er ku ha ishima yô, ka wan u yan a hide wan kpo ti he, i va je di we ka i veren wan nan hen ne ga. Gema heen, ungwa we kpa u ka u kaan ya. Na mi a u ka we yina na, u ne hide a ne ya tu. Maro. Ya mo ka mo wa ga. Mo tô gbe mba ki ya ga la ga di ko da la di u ne hide wan iwe ya tu. Ya, me ta ta wan la ko. Wan la va, wan la hide. Tô. Kwagh mo yô. Nada to yuwe ya wo ve nyôr heen wo ka wo nyoki yô yame. Mi nyoga na ka. Ka due heen. Ni nyowa ne. Ka no ka ka yo le wona tene ya. Ka tile heen. U bu ka ko pine mo la. Ka ko pine. Ye mo sa. Ye mo sa. Ye. Ka ye. Kana kana tuwe. Akwaga. Ya ki ndom di va heen. Ba le bi kwa kila ga. U fa, u fa ga we tolo te na mo kpa m go te. Akwaga. Na yin kom sôn ne. Na moro. Me na ne moro. Moro wan chungu a te. Ya ma sa, u tuna wan una va ta ki yô ka u ti ha me wo. U va ya ne. Kwa bere ba fa. Yo wa ye da wo hi to si faga si tuma sa ya duma. Na wan chun due va heen. Due, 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 due. Una wan. Ko ton ki, ko shu, ko ki mo mi. Ko mo mi. Una da lu kwagh hitu ya kama na fe. Gom ki semle. Ki lu kwagh lu wa ya ga. Ama kwagh ka kwagh. Lu kwagh hitu. Ka tile. Una so da te wan la yô ga. U ve kuma ka tile heen. Tile heen. Wo nya he. Wo nya he. Wo nya. Ve mo vande ya wan ga, u lu mo na u da ke be u holo er u kwagh mo ku to wam go. Nenge ka kwagh. We vande ya wan go, fa kwagh u wan a er o go. Mo lu. Wo wa cho wo no so wo wo me. Ka wo me. U fa kwagh sho ba na. Ani ko lu sa ya ga. Akpehe. Mem gbe shagba. Angom, guda vana. M sugh za va. Ai, mba sun. Kpa u nder nyian, kwagh kera za iyol ga ga? Tar shi me tôô nyenye, me kôngo ma timen ken u ma bera ve ga. Kwagh ne, kape ka i lu je la. M ngu van shin we yô, ka kwagh kpishi ga. Se gbe ne yô, shi u ungwa mbia ve na je. Mba kôba ma shighe hii gôn, doo ôr je m kera ngu ungwa tseegh kpa ga. Kpa m na jighjigh mer kwagh zan iyol man se ungu. Amen. Ka amen. We nahan, kpa se gba, ka a fatyô u van pe u lu gaa? U tindi u a kwagh er a va nôô yô, u ta se ve wen gaa nahan? Mimi a ngula nahan, kape ka er tar la. Me ngu se ôr ijir a gbe. Kwagh ne va taver hii gôn, hanma or cii kpa nan lan ga. Taver. Wan la wa o ga. U fa we nahan, u fa kwagh u hia ne. Ka mo yam m eren tom, i ya hen, i tôôn i kimbin, tse gba makeranta a mi. Zan zan hen makeranta ne bee. A zough tom u lu eren sha geri i lu kwagh u lu la. U da sôn kape hela ya ha geri jime. Ngu zuan a mi hegen ngu yan vea kwase na wan shi tile. A kera fe u ngu ken ijime tsô kpaa ga. Kua wan wam nan tsô u ne shi tôô, ne da lu wasen nan ken makeranta kpa ga. Ha, mimi yô kape ka er tar la. Mem ga. Mo aluer de tôô mo sha tsôn, er m ngu a van. Ye han, se gba ku ne er we, kpa u ver mi hire mo ga. Ka da lu mbuaren ne, u tôô va due a mi heen. Ye ku a iti ve er kwagh ve yô, ku u lu ôron ne ken injô je u lu yaren la u. Nyen kpa sôn Ter, u kaan a mo heen je wener ngu lamen sha tso gba dang dang. U wa, m va kohol ya wou, gbidyen wan la hegen ya u wa. Nahan wa tyo wou la dedene, u va gbidyen wan nahan, wa tyo wou la dedene, yo ja wan wan, ka se yem m kohol ya her ga. Ka se yem, a wa se ma wan la kpa. Ka se ho ya her ga. Se yem, yo ja wan wan. Se yem. Yes! U fa wan la tie mo, u ngu nyi? Yes! Ne di wa kwase mo tubulu na la kila ngula me he ya mo ne ne. A wa na ngula kwa. Ma ka ya ni kwase na ne bune wa we yô. A yi uma ve na. A yi uma. A ka ikyo la nenge kwagh. I mbalo je kwagh we tsen mu ita ne za. A ko uma wan ju. Mo tele ko. Oh, all right. So, I'm there now. Okay. Ma, wa ikondo tutu na wa ishima wo mu wera na. What do you know? Not such as in our vision. And the words of my mouth. Okay. Ka sha mi. Kwagh nyo u ôron la kpa m ungwa. Se lu yemen ken office imôngo. So from office me kar a bank, me withdraw nyaregh ki me na u. U za order yam ngula machine, shin ishima you, so order yam agugu. So ka order yam engine because engine u wuan wua ne, but the other times i ya na, ka se lu da wuan wua ica. So ngula gba nenge me ka ve ya. Ne we nenge nena? Ngula yô ka mimi, kpa mo, alu soo yam yô, a ju fa engine u wuan wua nahan yô ka va lu shin ya yi o ne ya. U kera soo wuan wua ga nahan, business ni ga ga. So, alu ne yan. It's all right. That's fine. So, well, mo m ngu sha ci u we ne. So aluer a mo, taa mo, mo fatyô u wasen we. Yeah, sure. So then mo dress up now, se yem, se yem together. That's right. Ka sha mi. Secretary. Sir? Tôô files mba nyen er tom a mi la. Va na, m er tom a mi la. All right, sir. Kai, se gba tar. Ne mba dedoo ken ya ga? Kai, se wuese Aôndo. Kwase wou kpa ngu dedoo? Madam ngu dedoo. A te nyen kpa lu pinen je er un kera nenge a we ga yô. Kai, u huru huru wase ne yô. Ayi na ga o. Yes. Kai. Kai, so. Kai, ka m nenge we doo, dedoo sha ci u iwasen ne yô u nam a kwagh u yan la. Oho. Ya da lu er lu we ga yô, i gôn a ma m lu a gbe ya wan go. So, mo kwase wam, kwase wam na ki doo hanma shie ka pine mo, "Shie mo m nenge we je ka, mo m nenge we number ne." Kai. Kwagh u bo ki je la ga. Yes. Yana yô ke shon ba. Mo expecting kwagh ugen ne. Actually, kwase wam man soo mo set up a business for un. Kpa mo expecting kwagh ugen ne. Immediately kwagh la una nyôr je, ma u kar kimbi. Yana yô. It's all right, it's all right. Ken mo je ka kwagh ga o. Okay. Se lu zua a mi cii kwagh u nan mo ga. Ka sha mi, ka sha mi. Kpa ka nyi kwagh se lu bo ki? Okay. Nana ki been kwagh u been ga. Ka mi ti ka mo. Ka nyi kwagh se lu bo ki mo ga, m ngu ôron kwagh u nyaregh. Okay. Kwagh ka da yô ga. Yeah, so. Hello? So ka o bebia so. Secretary. Sir? Alu or pine mo, na kaa mo me za hen office u permanent secretary wam. All right, sir. So, Mr. Tegba, m ôr u nahan. Monday, ne lu yemen workshop Abuja. So, nôngo hanma kwagh ne ver vough vough, ne za nyôr yô, ne get back to me. Ungwa ga? Se mba sônon akaa ne cii ken iti i Yesu Kristu. Amen. Amen. Yes, ne de na. Nyen nyen mba ôron ne kwagh u workshop ne ku je la nahan, ka mo m yem je ne. M se. Yes, Daddy. Be ma. Yes, Daddy. Tawe ne mo mi wene ti u gôngo ga. Yes, Daddy. It's okay. So I'm ready to go. Okay, Daddy. Bye bye. Yes. Safe journey. So, Daddy, ma. Bread for me. It's okay. So, say, where can so bread? Bread, oh, well, uma hard to break, kwa, kwa. So that is all it is. Ashami. Hello? Yeah, who is this? Okay, this is Monica from Ministry of Finance. Yes, I'm Monica. Yes, he's my boss. Jesus. Accident? Are you serious? Where? How? And when? Okay, he's my boss. Please, sorry, I'll get back to you right now. I'll get back to you, please. Oh, Jesus. There is a washing machine for them. They are mad. They are by, by. They are, they are. Why come on? They are, they are so. Sorry. Daddy, my Daddy, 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 Daddy. Atule, ei, i er je ve ga. A kav nen ase, se u kav ve. Koso ikyom i tso kpaa. Ai. Man tile m pine yô, Akpe, i er nan jim ve, yange i môm er se lu hi tine ne je, a gba kpoo ku kpe ga. Nahan er nan ve lu shon u we wa dugh orya ne ve, imba ku ngin nahan i va nyôron hen ne. Imba ku tse gba kpe ne, yange nan kwagh la er hen ga. U va dugh orya yô, imba ku ne va er, ka ngi imba kwagh la, kwagh la da va hana? M soo u fan kwagh la vindi vindi, m soo u fan. M soo u fan kwagh la. Er u pine ka shima yam vough. Ka kwagh u mo kpa m soo u pinen je la. Er hii man gba kpoo ku gba nyôron hi tsombor wase la. Ogbu ka mba nde lu a mi ve, i kera lu u anmgbian ne ker kwagh ne yô ne magala. Mo kpa m soo me fa ne hii wan ku ka gba kpen fele ka ne yemen la. M soo me fa kwagh la. Mo kpa me fa kwagh la. A ôr kuma. Ko u i ku ve ga. A ôr kuma. U pinem je ve ga. Uma ka i gande or tom tsav ga yô, man i gba ngu han kwagh shon van a mi tsô. U tihir ihôô, haam nen ihôôn iyol. A lu ambi a iwa kpa haam iyol, ambi a iwa kpa va wuha ihôôn u haam iyol. Hanma ihôôn cii va wuham nen iyol. M ngu a ne kor kunya je ga. Haa nen a jam sha mi nen, ne fetyô yô. Ngô je u kpongom sende a gben ga, ga ze yô, ma m sende côghcôghol. Ka nyi pe nyen se tema ne? Mem, ka nyi u va nyôr ye ga. U gba vaan iyol heen, we nyen u kaha, i tôô kimbi tse gba makeranta, u shire i tôô kimbi tse gba makeranta, nyian tse gba ngu yan a we ga. Se hungur ga, nyian ngin i va due. Sôr Ter kpa va kaa mo je, u ne ya wor u lamen ha tse gba cor cor. Ve la ci u ka ôr za nyian za gbenda la ga. Hingir vesen u m due, m dugh tsa ve ga. Nenge, Akpe, de bee ha iyol yam o, de bee ha iyol yam o, de bee ha iyol yam o. Ndia ka bem bee yam u nyom a tuba hen di ve m laman ne tseem, u kere ve sha mo wuan ma gban. We kaa er ka mo ze. Me ga we kaa mo m ungwa ke ba ye. We kaa mo m ungwa ke ba ye. Me me kaa u. De kera ne va hi ya ke mo ungwa m kaa u ga. Tile yô. Tile, i er nan jim ve. Atule, tile. Atule, tile, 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 tile. U jana wa u mo ha mo fle yum, tile, tile. Mo nya tile. Dambe. I er nan je ne yô ban kôron wa gban wua. Akpe ka ta, a na menge ta ne na Akpe. Ka kwagh u soo la e ze. A lu shin a ra mu kwagh. Hey! Tema nya. Ka ni na kwagh la. Tema nya, wan kwagh, tema nya. Me kutu ma ga. Me ti ma er kwagh doo ga. Ka ta o ta ôron. Mana ye shi hie ka shi du. Ayo du ga ka shi ma vin ne mba ye. Mba ye. A hii kya man o. Mbayev. Wo ya mo wa kwagh hen ve mo kpe kpe. Je de, a senge mo nyen va tema hen ve wem la. Hen ha ko angwa na ha, u kôra ve sha mo, u mua ma dan je u hii u gbe ne shon mnyam mi. Kpa ka kwagh ga. Mo ka nor tema na di me. Tuma ne kesa kesa gbe ne shi ne fetyô, m na ve ga gbe ne. Tuma ne fetyô ya. Zo ta ya to, shi no wa ba wa. Kwase u Tsegba, huan mliam. Ye yô, m sugh kwase u Tsegba. Kwase u Tsegba, huan mliam. Ku ka gbe tar. Aôndo ka a na yan ve kwagh er, ungwa ga? U lu kpen wan mbatsav iyol. Ungwa ga? Huan mliam. Er ku ne va er yô. Mba ne mba nomom gba me a maa ku. Er ve me kwase ikyon ne kpa m ngu fan ga. Er kwagh ga ve gba mo kera yô, mba ne me er ve me kimbi ve school fees kpa m fa ga. Me er nena? Yange ku ne va er hen anmgbianev mba nomom a ma ku ye nomom ngu a kwagh. Nomom yam fa shi condition u nomom yange lu ker ve masesan a ku ne, kwagh môm yange lu government kpa. Kwagh môm m fa ga. Nena me kimbi mbayev school fees ye? Je ku kpa je mba a ii ga. Or ve môm kpa nan ngu van ga. Je yô, m sugh kwase ya. Sha yule u makeranta ya kuma cii wam heke. Ungwa ga? Kwatômba ior cii, kimbi mba ior fish puru, ve yem university, ve yem ha ha ve soo cii. Mosa, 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 mosa. Ve soo yem i tabu te ka ve yem. De yô so. Kpa mama za iyol ga. Uja u ma ôôn nahan, una er kwagh la, ior mbagenev je kpa, uja wam u eren akaa la a ve man hide wer una er kwagh la je, anngôôv kpaa ga, ngula ka za iyol ga. Mimi a. So nenge. Ter u ancôghol man kasev mba côghol ngu kpa. A kaa bo ne, aluer ter u tar ne man ngô u tar ne shin nom u tar ne ve undu u kpa, wen una tôô u. Nahan, Dorian. Iza tse ngba sha gba lu o, a lu ve a kwase na ka ko. Iza tse ngba sha gba lu o, a lu ve a kwase na ka ko. Kai, boki wam kwase u Tsegba. M sugh u. Boki wam, m sugh u da gba. Kai, m ungwa kwagh er u ne shin la iyol. M ve mer me va sugh u ye. U er doo. Kwagh ne a er je na, boki wam. Aôndo va maa ikyaren je. Ikyaren ne i gandem. Gandem dedoo, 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 m fa kwagh u me er ga. Kai, boki wam, yange nomom yange saa ku. Yange m nenge kwagh kpôr kpôr. Nahan m ve wan hen, ka u va taver u ishima, shi surun u ishima. U nenge a nenge kwagh kpôr kpôr. Ken anmgbianev nav, mba aboki nav, mba nan se promises mba kpilighyol, kpa iyange i i ii ku i kar kera yô, ka nyi kwagh? Môm ve kpa nan va ikyua a mo kpaa ga. Yange m fa mer hegen nahan me lu uma ga, kpa m ngu uma, boki wam. Nahan taver ishima, ungwa ga? Boki wam, u ngu ôron yô, u ka pe vindi la. Ku ne va er je. Mba ne mba nomom a ma a ku. Mba van her ga. Yange ve va due hen yô, or môm due inyaregh ki wan gô ve. A nôngo a er akaa kure i ii ku ve ka inyaregh ki lu. Obia ve fa yam gô ve kpe undu inyaregh. Nenge er ya ne lu nahan ne. Or ne ya gba gba jô, a bee ya ne. Ngam ka ôr ijir i a lu pushin un er a er kwagh ne er ga yô, pe yer ityough kpa ma se lu a mi ga. Nenge. Boki wam, u ngu a nenge kwagh ve. Ka ve ker mo mba inyaregh, ka inyaregh ki lu. Ki i er a ii ku ne ve mbayev ve za mene man a de kpa m ngu fan er me er ve me kimbi school fees. Nahan a lu yaren ve nenge ker ve fe nomom ngu a kwagh ve kôron ve hua ior fa. Boki wam, m va ka u taver u ishima. Ka nahan kporom ikyua a mo, me lam a mo ye. Kai. Mo yange nomom kpe, boki wam, yange m fa mer me tsa sha won me tema me se ga. Kai. Aôndo kange wan a sar na iko ga. Ka ka kam se. Mbayev av kpa ka m nenge sha ve vough vough ne. Aye. Yange m fa mer mo nahan me tsa sha won me wa ikyev ke mato ga. Kpa nomom kpe ne, boki wam, ken u lu a yam a shi a. M yam mato. Ka business i mba aboki av yange za introduce mo to other business partners. M lu eren yô, m nenge sha mbayev vough vough ne. Na kwagh go tôô. Tôô u ken gande mo tôôn man sha mi o, m fa kwagh ga. Kai. Nahan taver ishima. U taver ishima ga, mbayev mba a undu we a mi la u er nena ve? M fa i ke lu ya. Shie u i ii ku kera yô, wea lu a zayol yô, kporom ikyua a mo. Me kar we gbenda, ungwa ga? Kwagh môm una er u ga. Taver ishima ve. Shine your eyes. Kwagh môm a er u ga. Kai, m sugh kwase u Tsegba. Taver ishima. Shine your eyes. Ungwa ga? Mba van ku za tumen ga o. Ka nana nenge u sha mbayev. Hegen ne ka a za ga tsô u ngu ôron ieren i anmgbianev mba nomou. A za je a lu nena? Nahan taver ishima, boki wam. Taver ishima, ungwa ga? Kai, m sugh. Manuela, ya mo se sha se yende. Yange za se va, se va nenge mo mi wo ne. Wase gusi ya. Awesome. Sana ndutu. Fashion. So, if there's anything also, we say what we should put for us. Fashion. So, Manuela, bye. Iza tse ngba sha gba lu o, a lu ve a kwase na ka ko. Iza tse ngba sha gba lu o, a lu ve a kwase na ka ko. Iyange i ku ne se fatyô u zuan shin ga cii, sha ci u mban kohol, mba ajada, ripoti i sôron, yemen mba i tsough ve nongo ne di taver. Aye, ve kan, kan. Ka se mem ga cii, sha nongo a sôr ripoti i vough, ne taver dedoo. Ka nan fatyô u nengen ne a mo, m fa ka ye. Baba je ve kwagh ga. Ma? M sugh, m sugh, gbe ima. M sugh u wam. Na, m sugh, taver ku shima ken u tôrosho u a tyo u tartar. Elisha ya lu ve un mbayev nahan. Nahan ve tema ya mure ngee ga. Nahan mbayev mba lôhô, er ve da gber ihyange, ve va seer mure kpa. Nahan Elisha lumun, lumun yô, ve kaa un kpa a za a ve. Nahan ya ve da nyôr er ve lu gberen ihyange ne, ijembe u gba shin mnger, wan la va a yila Elisha, ka un ngu orjembe ne. Elisha va ker un kon maa kende her, maa ijembe mough tile a za a na, maa tôô na wan. Nahan we iyol you ka Aôndo, yila Yesu, a va lu imôngo we ken côghol you ne. Ka nan man hanma kwagh cii u kôron doo u er ye. A lu u yila Yesu Kristu ken côghol you ne, wea va lu imôngo we yô, kwagh môm una hemba u ga. Hanma kwagh u ker ave sha mi cii una za vough. Orgen môm ngu u yila nan ga. A lu u yila Yesu yô, hanma kwagh una gba u shin utungu mnger, kpa Yesu a due nôô. Shi u za ken Utor u môm, ityough 17. Kwase côghol ken Sarefati. Yan ijen gba sha tar, shin wan u ngu cuku u kwagh wa kure, lu una ya iyange la ve wan na ve kpe kera, u sangen ayegh ken un. Nahan profeti Elia va due her. Profeti kaa na er, a vande eren nan un. Nahan er kwagh ne ne ya ungwa ngula bee ga. Kwase la ker woo, ka hegen u fe ye, ka u Aôndo a ve hina ye. Nahan we kpaa, ve la yô ka Elia, we ka Yesu. Lôhô Yesu, icôghol you ne. Na Yesu wan u ôron akpukpa u shi la. Nahan wan u ngula na Yesu ya, a tema hii ya ne engir engir. A lu a we nahan tsô, kwase u Tsegba u da tôô kwagh mba i nomso a ve ya ne, Aôndo a undu u, ve ve pase u wan kwase kera va hen ga. Kua mba hemen a cii se va ga. Nahan Aôndo a undu yô, mba i gba kpa ve saa shi. Nahan ve lu shi sha Aôndo. Tsô u nenge hanma kwagh cii u tsuwa mi. So, kpishi a tese wan. A kwagh ne mba ve a zan iyol. Zan iyol tsembelee je sha mlu u uma je yô. Ka kwagh u zan iyol. A lu mkaawo me. Zan iyol ga yam er ye. Iyol je gande. Tsô nenge mbayev mban kpa. Mba yenge mi ante a vesen kpaa ga yô. Nema za iyol kpôghôr kpôghôr kpa kwagh u eren yam ungwa. U gba ka Aôndo la ka me kenger ken a ve, m zua msurshima ye, m sugh kpishi. Kwase meren, u lu a kwagh u wan kwase u Tsegba u fatyô. Tese man m ôr kwagh er u vande ôron kpa, m za di zwa kpuaa, me taver un ishima tsô. Er a tese nahan kwase u Tsegba, kape u ungwa je la, ungwa ga. Or zan iyol ngu ve kôr ave sha Yesu je, za iyol ne lu ga. Se ka se mba côghol Aôndo undun se ga. U gema ishor nen ke mo, u nenge ican i gbe ga. Kpa ka Yesu ne mi a ken ave, m lu her zan zan yô, mba ya yan lu puaa, mba ou mban je a wa ga ne sha. Man kôr ave ken Yesu je, za iyol ngu ga zan zan yô, de undun Yesu ga, ungwa ga. Er a er u nan kape lu vough je la. So, ne. A va. A va ya. Ko za za. Ko se wa. So wa ya ka ko ga mo mo mo. Yô, ra ve se ki Bibilo je se sugh sha ti ya ishima yase cii. Na u sugh sha wan je kwagh ma mu zan we iyol ne lu ungwa ga. Sugh ne gbing. Ne lu ne za kpa ne sugh yange. Ya se sugh fa ya se sugh fa ya se ne iyol nahan ga ma sugh fa ya. Se na ngu ta we ishima dedoo. Na ta we ishima hemba nahan wa. Sugh mba ne sugh. Ne gbing ne za kpa ne sugh yan ne. Ne er ka tom u vesen. Sugh ne. Ken a jile, er je mba va ha ken ne ken wa u. David ishima, me mba yen a. Kwase Tsegba. Mo ken a jile. Nana ko ha ke nenge, u tsar ungwa mu di due ungwa mba i gbam. Da ve ngu shima. So na ka shon. Bo sha, bo sha, bo sha. Kenya se ve shima ga, kan kan ni ma ondo se ve shima ga. Ve shima. Me ima. Wo se kiro, zinu ngô u ve ve mi. Kenya ve gbe. Wo se kiro, zinu ngô u ve ve mi na ngô. Nahan se kure nen ker msen. Se mba a shon nen u kôr u se sugh man se kure sugh sha u doo u sha u se. Se sugh sha u kor se. U ve vese shi tsughse va lamen imba vese u nôngo nan saa kpen. Yô, ker vese se ve yô. Se va lamen ase ne ken se dugh u ne u ne kpishi. Kpa se na jighjigh se, Yesu Kristu tôô hen ihiar ne, pia num na kpa lu veren ishima sha mkaanem ma Aôndo tsung. Atule. Ngwa. Mem ga ne ga. Ngwa. M yila ne hen akaa i lu zan mo iyol ishima yô. Anngô wase Tsegba saa ku, se kose ka iwer itiar je ne ga. Kwase na Verenishe kpa yem sha geri. Maa ka gban gban kure huan jing. Tsô mo kpa ka mtem wam je ne, ka ne ne lu angahar am ye. Ma we môm kpa nan ôr von ityô, nan da nenge er ve lu ga. Tsô ngu nahan ikyav saan a gasan shinii? Akpehe, u wara ka mimi. Ortsun we ga yô, ku Tsegba kôrom ken vanger. Je na ka a yila iti na, me lu a paa u me haa inya ga, vanger wam yôhôr ga cii. Nahan kpa, mo môm ya ka ian, me zua ian je, me tôô ve ijime me za. Zua ian je, me tôô ve me za. Akpehe, mi u fa. Ka i sarem pe zan pe Verenishe lu la, kpa m cian. Sha ci u doo ga shi me da due her la, kper kwagh a eren yô, a kaa i ka mo. Yam lam vue liam hen nahan, anngô wase va saan ku yô, lu inja m fa ku na nahan, ma m fa ga. Nahan ka kwagh la ka a na u zan pe kwase na a lu kpa ka m cian ye. Kwagh a da eren her la shi a kaa i ka mo. Nahan cia, cia tsembelee, cia de ze her ga, cia dedoo. Er se ne mba ôron di nahan yô. Wo ya ihende ican nahan va da tôô u tsô mo u kuro. A yem tii nen ase mnyem ken ashe iyol hia yôhôr nen ikyav ki mi. Tile bia. A ere. Akpehe. Tile ne. Mo Atule m lu hen nahan, kwagh ngu a amya m maa kwagh ga. Verenishe, ka wase, ngu se kwe ior, ka pe nan la. Verenishe ka kwagh a ikoson ga. Verenishe ne, ka kwagh a dyako ga, ka kwagh a côghol. Wase, ne za hide Verenishe, kua mbayase mba a lu a mi mbala. Ve va gba ityô kishi, de ve de nyer a nyôr ityô ganden ga. Ka kwagh m lu ôron a ven je. I za hide ve. Ka kwagh m er ne? Nahan mo kpa m ngu hen ne hen. A lu m ngu ôron zan sha mbagenev kôôm ne ungwa kpa. M nenge yô, u mough zende, wea ta angahar kera u hide ijime. Verenishe ta angahar kera tôndo igbum. A hide a va tôô igbum, me hia hen a vese. Igba yima kpa ka man ye. Nahan a hide, a va hen ityô na, un kpaa fa i. A pe m kaa ne, u ke ga. Gba ityô a kpishi. Am hen wam la. A kpe, ngula u ôr ka mini. A kpe ma i lu vough ve ma i doo je la. Kpa ve me, ve lu shi a lumun u hiden va tema ken tor, fe a hen ga. Ve ka ci ne lumun ga. Ash, a er wea ka u lam u vihi tsa. Veren ishe ve vese nahan, ka veren ishe u ase ôr kwagh se se er ye. A lu u ya jime cii tile da ôr veren shighe, hide ken ya tsombor u a lu a mi la yô, una da veren inja na nana? Zende ngu bundu inja ne, tsegha ngu bundu hide kpaa. Hide kua da kpe kpe je kpa hide we. Ka se se kaa hide mba tuma inya, zungu hide a tuma inya. Ajiir na je ne. A kar a nenge ga. Zan na ngu ga. Ka mbuna venda ga. U kar na kaa ga, za ijiir er hide. Kai, ma hide se tese un. Yes, mommy. Gba yima. Yes, mommy. Ne fa, ne kera ne mba mbayev ga. Ne fa kwagh u a lu zan iyol hemen yô. Ne nenge eren Ter wen ne saa kuhen je. Anmgbianev nav u môm wa uwegh sha ku na ga, ve haan maa ku. Ve haan maa ku, ve kôôm a ve. Nôngo hen Ter Ter, i koso ikom ye. Hegen ne ne, tee kobo m ngu a mi u ne hide ken makaranta ga. Sule môm môm m ngu a mi ga. Wa wen atem mene, kwagh môm m ngu a mi ga. Er ve, kwagh school fees wen kpa m fa ga. Ishima ka i vihin ker tu mbumbur i nyian nahan ne ga. Tu mbumbur i nyian ga. Ishima vihin ker tu fatyô ya. Fatyô ya ve ga ti. Ka ve na va me kimbi ne school fees. Wa ya na me na mba ye ga. Ayo. Uban u va va ungwa hen ikokough la er ye, ayo, mami, kuma, kuma, kuma. U ngu van u va va hen ikokough ken na er ye, kuma, kuma. Kuma, do ban mami, ti pe shi kuma. Ayo. Kuma, kuma. Mami, kuma, do ban. Mami, kuma, de kuma, kuma. Sôn Ter. Mtsough da van. Mtsough. Kwagh u inja ga. Kwagh u va. So. Sasa na bado do. Wo soma tu. So. Boss. Kura va ga yom na. Tuma va mu va ne ga ban shi mu su a chan ya. Wo do yo. So. So. Lu a er nyion je kpa, se nenge nen a Aôndo. A pe lu je la. Aluer kwagh doo yô, mo kpa mo kwase u kav mkaanem nan tsember. Nahan u ôron ken mkaanem na. Kera ka una lu msurshima wam ye. A lu zua msurshima. Kura ve nyion, a er yô, u nyion je. Ve me ve kema ve nyion mo nahan. A kam hen da ve ya. Ka ôr ku yan. M kimbi mo makaranta ye. Lu nôngo ne mo ye. Hegen ne va kera lu ga ne yô. Ka m hen yô, ka ana shi nan za hemen u kimbin makaranta, u yem a tôkose na? Ka m hen yô, kwagh ngula. Kai. Ne yôôso, sôn Ter. Ne yôôso, wan wan. Aôndo ngu heregh. Anngôôr yan lu uma kpa pase a mi. Mba ikino ka utar la yan a dughun mimi, hanma shighe yan seer len morning devotion hen. Or Ter ka orkuran mo, kwagh môm banem ga la. Nahan Ter shon ngu her. Una kura se shi. Una na se kwagh kwagh gbe se sha mi, a makaranta kpôghom hen. De yôôso, van a mo mle ne. Una tumbu nyian cii, m fatyô u yaven, ve zan iyol dedoo a ityou. Ye i ku ne kaa sha igban i ou kpa m ngu fan er ve ve yin sha makaranta ga. Ka m hen kwagh ngin ca. Ka Aôndo a lu a solution i de yôôso. Kwagh yange va kaa nahan u za ha office na, va kwagh u pension na je ga. In fact, m sôn Ter, m za ga, a mo je civir mbishima je. Ver a civir m sôn so, karen kpaa ga. Civir mbishima nahan ver a je kan kura un bo kpekpe la ga. Nahan kpa mo za sha mi. Ken ian za sha office na. Za sha office u ku nahan, ior mba ha office na ve tese u gbenda u kaa. Za ha pension board u za da ior processing benefits na yô. Na u gba tima nahan yô, u we ma la saa saa. Mbe wou ne gba wasen, wan wan u va wasen. Mbe u ma ya kôr week ne za sha mi. Ya ka gba processing kwagh ne gba i bee. Kpekpe la je civim kpishi me ka a pla ga wan wan. Civim me cii nahan. So, Mse! Msere! Hai! Me mba ne. Ne kom yase kende sha. Lo ne mba van pe unu man ne mba taver ga yô, mo a gba nyôr mo iyol. Yes. Bring her in. Okay, madam. Sir. So, Lord, sir. What am I doing? Yes, what's on? Thank you. Oh. Orya wam saa ku. Nahan m za ha office na yô, i direct mo er mo m va shin pension board. M va nyôr yô er mo m nenge a we. For pension na ve mbi. Okay. So, boss. So, question or solution. Orya wou, i yila nena? I yila un er John Tsegba Shagba. Okay. John Tsegba. Yange eren tom ken nyi ministry? Yange er Ministry of Finance. Okay. Here in the state? No, sir, that local level. Okay, sha local government. Okay, local government education department. Okay. U vande van ken office ne shin ka kwa u hiihii ne? No, sir, m vande van heen ga. Ka kwa u hiihii je. Sorry. Secretary, you will have to open a new file for this woman. Okay, sir. In respect to her husband. Okay? Okay, sir. And you give her forms to go and fill and bring it back in the next 3 days. All right? Okay, sir. So, madam. Sir. Wase una na u file, forms. Nahan u za fill form la, ayange atar. Okay. Ayange a tom, u va a mi, tom atar, u va pepe. Thank you so much. So, back in the next 3 days. Good morning, noise makers. How are you? Sit down. Thank you, sir. You are aware that we cannot run the school without money. I have told you that as you are resuming, resume with your school fees. And I'm aware that a quite number of you have not paid their school fees. Basically, I am here to fish you out and ask you to go home. If we hear your name, come forward. Do you understand? Yes, sir. Emmanuel Ada. Present, sir. Come forward. Teso Iana. Present, sir. Ibrahima Seba. Present, sir. Angela Ata. John Aka. Present, sir. Juliana Olu. Yes, sir. Come forward. As you all know that you have not paid. Silver, your case is a peculiar one, but you have come a long way. We have waited and waited and waited. Nothing is coming. You have left us with no choice than to ask you to go. So you are going as well. What about your sister? What class is she? I said, what? She'll be going home too. But I asked you to inform your mother to come and see me. Come and do what? Okay. And who the noise makers? And who is the class manager? I'm here, sir. Please take down their name and let me see what will happen to them. Continue making a hell of a noise. Where are you? Your bags and go.